Shv̀ngbè kaq svng pàmvrá. Dèní rø vdu we gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 10 tut 7 ciq kèní 15 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Wedø èdìnøng sórí muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshvng bǿnøng. Zarì dèban bǿnøng, shìrì svng dèzunnøng, mv̀nggvng írì svng dèshv̀lnøng. Sárì èlùngnøng, dvpǿ màdá èlún bǿshà rvt, dvpǿ màdá èzínøng. Namaq yǿngkoq taq shé gø, gv̀msùng gø, kvmø beshàn gø mèrínøngni, zaqlèwàng dvpvt tòngzø̀n gø mèrínøngni, bèlaq gø vní dùng mèlv̄ngshìnøngni, hí shvnv̄m gø, dvrv̀ng gø mèlv̄ngnøngni, pàwálv́m wani bv̀nlì wa gǿ nø shvv́mrà we lún vpǿe. Namaq nø mvrìng nvng rvwá taq ègòngv́mnøng dvgvp, weyv́ng nøttǿng shaqré kàrvp í we èrøtnøng nø, we mvrìng kèní mèbúngnøng dv́ngte wechø̀mø v́ldv̀ng èwànøng. Wechø̀m svng ègòngv́mnøng dvgvp, wervp svng mòngzv̀lòng leq lúnnøng wa shèmv́nanøng. Wervp lún vpǿ we í nìnø, namaqí dègǿnganøng we mòngzv̀lòng nø wervp svng laq tuq daq. Lún màpǿ we í nìnø, namaqí shèmv́nanøng we mòngzv̀lòng nø namaq svng laq vtv́ng rà. Namaq svng mènàtòvtnøng nø, namaq kàrì svng gø mètáànøng we kagǿ vl nìnø, wechø̀m mø̀íni we mvrìng kèní èbúng daqnøng kvt, namaq hí taq vyin we dvtø̀l nàchaqshì ránøng, ngàí v̄la nìni, kàngé daq we angni taq we mvrìng mvhøt longlong nø, Sodom nvng Gomora mvrìng nií vhǿ mòlòng mvdv̀m té rvnaq longe. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀lòng laq tuq daq.